हँसिया लइ लियो, चलो गेहूं काटे चली। हम कौन जा, बता रही, अंगुरी हमार कटी है। हाँ, लो भाई, बदल दे। देखा तो बाबू, पट्टिया के बदले तो परे। काहे के काटे? बहुत तेज पिरात है, बहुत तेज पिरात है। अरे बाप रे बाप रे, झूठे पट्टी बांधे है का? अरे बाबू, ई तो इतनी अच्छी दवाई रही, इतनी जल्दी घाव पूरा होइ गा। हाँ, तक के रही है, गेहूं काटे का है, हैं? पलटू लोहार से कहेन कि भइया, ढंग के पीट दिहो हँसिया। पुलुई पुलुई पीट दी है, दुइ रोज मा टूट जात है, मुर्दाई जात है। जे जहाँ है तहाँ जौन है, अपने अपने घात मा रहत है। प्रीति, ओ प्रीति! काव चिल्लात हौ? अरे चिल्लात नाहीं न, तुहार घर क कमवा खतम भा कि नाहीं खतम भा? तो का तू करबे हा, का कमवा हमरे घर के? तो एक काम करो, चलो खेते, हँसिया लइ लियो, चलो गेहूं काटे चली। हम गेहूं काटे ना जाबै। बस यही घरहिन मा घुसरी रहो, खेते बारी काम तुम्हें ना करे क कहो। हाँ, तो जब कबो किहेन ना, तो कइ ना पाउब, हम जाब ना। हाँ, हुआँ चाहे गोबर पाथत रही हो, लेकिन हियाँ गोहूं काटे ना जाबू तू। हाँ, तो हम ना जाबै काटे। चलेक परे गोहूं काटे, फट से जुइना लइके आओ, झट से चलो खेते। हम गेहूं काटे ना जाब। काहे ना जाबू? ना, हम गेहूं ना काट पाई। हम कहित, जाओ हँसिया लइके आओ, बाबू गा हैं खेते, नहीं तो गुस्सइहैं, खोपड़ी अब्बे फोड़ डरिहैं, ना पहुँचब तो समय से। अच्छा, जात ही। जाओ, लइके आओ हँसिया। अरे, आजकल के मेहररुअन का टहाली ना करे क कहो ससुरे मा, और नइहरे मा चाहे उफर परत रही होए, हुवाँ थकइ न लागत रही होए। अरे, घर मा घुसर गइउ, निकरबू कि ना निकरबू तू? आओ बच्चा, आओ, आराम से आओ। हाँ, दादा। आओ। बैठो, बैठो। दादा, एक चीज कही? बताओ। दादा, बहुत मनई गेहूं काटेन, लेकिन तोहरे से मनई कंजूस कहूँ ना देखेन दादा। का भा बच्चा? सुबेरे से आवन काटे, अबहीं तक पानी नहीं आवा, ना एक भेली गुड़ आवा दादा। बताओ, घाम इतना तेज लागत है, कैसे गेहूं काटे दादा? जा बच्चा, अब चलो, हम घरे पानी देइत ही, गुड़, पेट भर के खायो पियो। अब देखो, कटालू बनाए होए पतोहिया हमार, वहू खायो। चलो दादा, गेहूं कटाए कटाए मारे डाल का देहो। तोहरे नाहीं बच्चा, हमरउ देखत हौ, बहुत पसीना, गाड़ी चक्का आई गवा। चलो, अब देखो, कटालू बनाए होए पतोहिया, और कटालू और गुड़ दी थी, खाइ लेहो, आराम से सोयो तान के। जब कहित हन कि हम गेहूं काटे ना जाब, गेहूं काटे ना जाब, तो हमरे पीछे लाग गा हैं, चलो गोहूं काटे, चलो गोहूं काटे, चलो गोहूं काटे। हमार अम्मा कहिन कि बहिनी, कहूँ निकरिउ ना घामे मा। हमें चाहे जौन करे के पर जाए, लेकिन गोहूं काटे ना जाब। चली, एक तो ऐसे कोइला हन, अउ घामे में चली अउर कोइला होइ जाई। हमें कोइला ना होए क बा। ई तो किंचा मेकअप कइ के यह खान हइयो बाटेन हम। हर दिन गेहूं काटे चली जाई, तो होइ जाई एकदम कोइला खपरी। अब देखो बुद्धि हमार, अब कैसे लै जइहैं हमका गेहूं कटावे का? अब जनिहैं कि इतना तेज हाथ कटा है कि मारे खून के, मारे खून के, ऊपर से एकदम रंग उठा हथवे। गोहरइहैं तो रोवत चली जा, तो जब हमार हथवे कटि गा तो का करी, कैसे चली? काजल जी, ए काजल राघवानी, अब तोहार हमार बियाह तो होइ जाए आज। हमार बाबू तोहरे खानी पतोहिया पाय एकदम धन्य होइ जइहैं। अब तुम मेरी हीरोइन हो, मैं तुम्हारा हीरो। या, इनका बोलाए हम खेते का, ये सोवत हैं। देखत हो। काजल राघवानी, पहले तू डारो, तब हम डरबे। पहले तू डारो, पहले तू डारो, पहले तू डारो चाहे, तब हम जयमाला डाल दी। पहले हम डरबे। दादा, ई का करता है? तू डाल दे। ये सारे! ना उठाओ यार। तेरे राड भाई। उठाओ, वो पहुँच ना पउबो, जयमाला ना डाल पउबो हम। ये देखा हो। काजल राघवानी। काजल राघवानी, तो हमार बियाह हो गया, अरे। हट, हट। ई का बात है रे? ई का बात? हट। ये भैंसिया, दादा। पगहवा हमरे गटइया में ऐसे डाल। निकाल, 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 निकाल। अरे यार, ससुर नहीं के। राती भर ऑर्केस्ट्रा देखबो और धनिया, धनिया, धनिया बोल दे। अरे नहीं के, धनिया बोल दे। दादा, तुहसे हमार खुसी देखी नाहीं जात। तू हमरे सपना पानी फेर देउ। हमार बियाह हो जात रहा, कूद परेउ बीचे मा। अरे, अरे सारे, केसे बियाह करे जात रहे? काजल राघवानी से बियाह करे जात रहेन। और अपन मूड़ जैसे मुझे हमारा डाल के, अपन मूड़ आगे कैले हो काहे? या ससुर, तोहें, कहिया अपन मुँह देखे हो शीशा मा? तोहें गाँव कुकुरिया न पूछे। दादा, पनिया पिया दिया, पियास बहुत लागि है। चलो बच्चा, चलो। ये सब बह जाता है, का कहे? दादा, बड़कना तो निकम्मा रहबे भा, लागत है छोटकवो निकम्मा निकल जाए। निकल जाबै करे बच्चा, निकल जाए। एक जने हुआँ चुआ, एक जने हियाँ। अरे मेरे जान गुलाबो। तो दादा गाना गावत है, गुलाबो, गुलाबो। भाई देखा, बताए तोहार हम, गुलाब तोहार बताए। अरे बाप रे, अरे बाप रे। भाई सारे, हम खेते बोलाए रहन, तो हिया यस बताओ तो। हाँ? दादा, यहाँ ऑर्केस्ट्रा देखे गा रहा होए। अरे नहीं के भाई, कहे रहन खेते चलो, 3 बजे से हम काटित है गेहूँ, आधा कट गवा। आ तू हिया सोवत हौ। वो नहीं, नहीं निकारी, नहीं तब तक खेतवा आइगा होते। दूनो जने के गाँठ जोड़ी बा का? प्रीति, ओ प्रीति। का होत चिल्लाता? चलो गोहूं कटावे, बाबू देखो आके पीट दीन हमका। हम कौन जाब, पता रही अंगुरी हमार कटी है। ई कब तोहार उंगली कट गए रे? इतना तेज पिराता, तुम्हें कौन पता? अरे, अबहीं तो तुहें कहेन चलो गोहूं कटाई लियो, तो तू कैसे उंगुरिया तू काटि डारी? अरे, हम कहन कि लाओ चबैना बांध ली और चटनी और प्याज काट ली, प्याज काटत रहन बस कट गए, वो चबावा न जाता बैठ के। लियो, बाबू हमका पीटत है गोहूं कटावे क, तू उंगलिन काट के बैठी हो। तो करी बाबू, देखा था खून नहीं बंद होत रहा, चिमचो। दादा, चलो हमहू तुहूं काटी, है तो उंगलिन काट के बैठी है। दादा, एक भेली गुड़ा दिला देते, जाए नल का पनिया हम पी ली। अरे जा भैया, हमार अंगुरी कट गए, तोहे गुड़े क परी। एकदम ललचाओ का? तोरे घरे दुख ना पड़ते का? अरे तो घाम मा कटवाए, न पनिया ना पिया सकते भैया? तोहरे घरे वाले भैया बहुत अजीब है। जा रे बच्चा, जाओ, जा अपने घरे पानी पी ले, जाओ। जा दादा, अपना आप तोरे किया बाटे बड़ा। गोहुआ कैसे कटे? वही तो, गोहूं तो कटिन जाए, लेकिन जौन घर के चौका बर्तन वो हमरे ऊपर भारा पर आए के, अब तो तू उंगली काट के बैठी हो। चौका बर्तन तो करे ही तो करे, कपड़ा लत्ता हमार धोए के परे तुम्हें। वही सबसे बड़ी टेंशन ई तो आए के, गोहूं के नाई रही हमारे ऊपर। चलो बैठो, कटी गा गोहूं जौन कटे के रहा। गजब के अखन करन। ऐसे चाही गेहूं काटे के ना बहाना। तू कहाँ जाता हो? आय? चली बर्तन वर्तन माज दी बाबू। जा सारे, जब बह जाबो, न काम करे का, न धरे का। जा मेहंदराव, इतनी अंगुरी काट के बैठे, तू जाओ बर्तन धो। जान बची तो लाखों पायो, और लौट के बुद्धू घर को आयो। अरे, ई नाटक न किहे होइत, तबे ले जाते। वही घामे में गेहूं कटा कटा तो हमका करिया कइ देहे होते। अरे, हमार अम्मा कहिन बहि जायु न कहूँ घामे सीती। अब चली आराम करी, सोई। अब हाथ कटे का नाटक केहेन बाटेन। तनका गौर से देखा बदल गई स्टाइल रे दैया। तनका गौर से देखा बदल गई स्टाइल रे दैया। स्टाइल रे दैया। बेलना बखरे वाले हटन वह मोबाइल रे दैया। 10 बज गवा। मालकिन अबहीं हमरे उठबो नाई भइन। चली उठाए दी, पट्टी सट्टी बदल दी। बेचारी के बताओ, अंगुरी कटि गए। बिन मेहरारू के ई मनवा कहूँ लागत नहीं बा। प्रीति, ओ प्रीति। हमें लागत है कि कौनो दवाई सवाई खाए लिहे है नींद के। अरे भाई, पिरात रहा होए, नींद के दवाई खाए लिहे, तब्बे गहरी नींद में सोवत ही है। लाओ, पट्टियो बदल दी हम के। बिन सजनी के जीवन अच्छा नहीं लगता। बताओ, बेचारी क उंगुरी कटि गए, तो आखिर हमारो फर्ज बनत है भाई, सेवा पानी करे का। अब हमन को कुछ होइगा होता, तो हमार मेहरारू हसिया के हमें ता जीव दिए के तैयार हो जात है। अब देखा तो हो, रमवा के मर्जी, मारे खून के, मारे खून के, पूरा हमें लागत एक आध लीटर तो खून ही गिर गया होए। बेचारी दुबराई गए रोज में। आज नहीं कहूँ नहीं मेर बांधे। अरे दादा रे दादा, पूरा खुनवा खच्चड़ होई गया बाटे। अरे ओ दैया रे दैया, ई तो उंगुरिये ना कटी बाटे। प्रीति, ए प्रीति, बताइथ इनके, इहे हमका चूतिया बनाए रही। अब जगाई इनका, तो बाबू के बलाई। हे प्रीति, प्रीति, चलो चाय पी लियो, बनाए हम। उठो, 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 चलो पानी भर दी, नहाई लियो। आए, अउ का खाबू, पराठा खाबू? जौन बना देबो, तौन खाई लेबै। हाँ। नून रोटी। हमारे हाथ में मारे दर्द के, मारे दर्द के रहाई। आ सोत रहन, का करे तू जगाई दियो? अरे, हम कहन चलो चाय वाय पी लियो। और सुनो। अरे, तू यहीं लायक दे दे होते, इतना जोर उंगुरी कटी है, मारे खूना खच्चड़ भा बाटे। चले के हमारी हिम्मत नाही, ना रांग हनी आवत है। तो हम जानते हैं। तो हम कहा समय वही बना दी। वैसे जानता हो, हाँ। अगर मटर पनीर बना देते तो हमार जियरा एकदम हरियर हो जात, तबीयत खुश हो जात। हाँ, सुने डॉक्टर बतौबो करत है मटर वटर पनीर खाए का जब कटा वटा रहत है तो। हैं? तो बबुओ के बलाई ली, वनहो कौनो पसंद हो, वनहो से पूछ ली जाए, ले आई बजरिया से, बनाई दी, है कि नहीं? बाबू आबू के ना बलाओ, जाने नाही। नहीं, बलाई ली। का करे बाबू के बलउबो भाई? तो पैसवा वनहिन तो दीहें। तू नहीं रखे है? हमरे लगे नहीं, बाबू से मांग ली। भाई, हमें परेशान न करो, मारे दर्द के हमें रहाइस नाई होती है। मूड़ ऊड़ मींज दी? नहीं, रहा। नहीं, मींज दी, अब दर्दिया होती है, मींज दी, है कि नहीं? अरे, हथवा में दर्द होती बा। न प्याज काटे होइत, न हमार अंगुरी कटत। जब भरे रहे, मार चलो गेहूं कटाओ, चलो गेहूं कटाओ। हम कहा, लाओ, चबैना बांध ली, चटनी पीस ली और दू ठो प्याज काट ली, होई छहावा जे होई, अपन नाश्ता पानी करा जाए। जाई बाबू से पैसा लाई, पनीरिया खरीद लाई। अच्छा जाओ, तुम नहीं मानत हो तो। जाने नाहीं पाए, या मेहररवा के दिमाग, जौन जौन नाटक भर दी है, जनाए परत है कि पूरे खुर्चिया के अंगुरिया कटी बा। इतने अब चौका बर्तन करे और हम गोरू बछरू देखी। यही में अगर गेहूं काटे लागे तो तब बिलाए जाए कोई। बाबू। हाँ। आओ, एक चीज तुहें दिखाई। का भाई? आओ तो। आओ, चलो दादा, चलो। कवन सिनेमा आज देखावे जाता हो? अरे, चलबो अंदरवा घरा मा। चला, चला। बाबू आवत हैं, फिर नाटक भरी हम। ले पतोहिया, ले पतोहिया, ले छुआरा खा ले, छुआरा ले। बाजार से लेके आई रहे। बबुआ तो मोहात ही, तू मोहात हो? बाबू। हाँ। हम कहा कि पट्टिया बदले नाई बाटिन, तो पट्टिया बदल दी का? बदल लियो, बदल लियो, बदल लियो। बिहान भरे बदले जात, बदल लियो। पट्टी मार रहा है जो बदले का? का भवा? पट्टी बदल लिया बाबू हम। अरे ई यक हाथे कैसे बंधिए पट्टिया ए बाबू? नाही बाबू, हम बदल लेबे पट्टी। अरे रुक जाओ, बदल नहीं दियो। अब देखो। का है ना बाबू कि हमार भैया डॉक्टर रहा, बताए बा कैसे बदली जात है, हम कई लेबे सब। ला बदल दी पट्टिया, बिहान भर बदली जात है। अरे तू कइहा क डॉक्टर होइ गए हो? अरे ई जिला अस्पताल में कंपाउंडर रहा का? काटे कंपाउंडर का काटे? वही रहा है। अब बदल, बदल ले, बदल ले। रहै दियो, हम बदल लेबे। अरे लाओ, हम बदल दी, तो मनई कपड़ा लत्ता वैसे बांध देत कटे माँ बाबू। हाँ। हाँ, लाओ कहीं बदल दी। देखा तो बाबू, पट्टी आखिर बदले तो पड़े। अरे बदले के बरे हुआँ जाए पैसा लागे, हियाँ बदल देइ है तो वो पैसा ना लागे का? हाँ? ना ये तो पट्टी। तेज पिराता बाबू, कैसे बदलो आई पट्टी? अरे हाँ लाओ। यार देखा तो बाबू। बदल बच्चा, बदल, बदल ले। लाओ। इतना तेज पिराता रह गया। ना छुआ हमार। 2 मिनट रुको, अब तुरंत दर्द ना होए। नहीं माँ छुआ ना, बहुत पिराता है। 2 मिनट रुको, दर्द यक्को न होए। राज जी कहते। बहुत तेज पिराता है। राज जी पिराता है। झूठे पट्टी बांधे रही का? अरे बाबू, ये तो अच्छी दवाई रही, इतनी जल्दी घाव पूरा हो गया। नाटक केहे रही ने, गेहूं काटे का है, हैं? तो का करी, करिया होइ जाई तो? करिया हो जाती, कौन हुआ तू इंदर के परी हो? तो ना पता है, गेहूं काटे जातन तो करिया होइ जातन कि नाहीं? करिया होइ जइहें, करिया। जब खेतवा माँ से गेहूं कट के ना आए तो का खाबू, माटी? इतनी करिया हन ना कि तू देख लियो तो डराइ जाओ, तो 10 दाएँ फेशियल कराई तो बियाह भवा। ले बाबू ले, कौन करिया थी तू लाय के हमारे कपारे भिड़ाई दियो तू। अम्मा हमार कहिन कहूँ घामे सीती ना निकरियो। तुहूँ तो पसंद करे रहो वैसा, हमारे तो देखे ना रहे, तुहूँ देखे रहो ना। अरे त झौवा मैं कपावा पोत के यहाँ कौन पता लागे कि नीकि है कि करियठी अहैं। ये गेहूं काटे त नाटक के रही, उँगरी म पट्टी बांधे रही, झूठ है। ई का लगाए है रे जौन लाल लाल भा है? खून आता है। खून आता है, कौन खून आई? क्यों पखनही बाय? अरे महतारी वैसन पखनही बाय। बाबू, हमारे महतारी के ऊपर तो चढ़े हो ना, बता देते हैं। केकरे ऊपर चढ़ी? आय? आय? बतावत नहीं है, कला बघारे रही। या काम कर, चल फट से गोहूँ कटा चल। उठ, उठ। अरे हम आज ना जाब, बिहान चलब। अरे बिहान ना गए तो हम पैसा निकाल लेब हम। चलो बाबू। देखा तो हो, कैसे एका कलर का दे रहन कि ऐसा हाथ काट ले हैं। चलो बाबू।